मारे तो भैंस ही खोवई गी, मैं क्या थी लाऊं भैंस हूँ? ढिंचिक ढिंचिक, पप्पा आज तो मु दो अंटिया जीती गयो, मने सब हराई गया। ए सोरा, तने तो सब हराई गया, पर मारे तो भैंस खोवई गी, तारी राम प्यारी खोवई गी। मारी राम प्यारी, मारी राम प्यारी खोवई गी। मारी राम प्यारी हांस का तक नी आई नी, तो मु जीसा ए कई ने ताए घर में नी आऊं दूं है, हाँ। ए गलियेरी का सोरा, जीसा ए मत की दीजे वणी बारे में। हाँ, मतलब तारा हाड़का मातर न्या लियो मामू। सोरा, कई न्या लावा लावी मत करो। पया वा एक कोनी बार, फिर कोगा मोके जीसा पैसा दे दो थोड़ा खण वे तो। जीसा मैं तो कई नी लई रहा, मैं तो यही बाकी बात कर रहा था। ओ जीसा, मु बताऊं था, इन्होंने राम प्यारी को अच्छे से खूंटा थी नी बांधी नी, जो राम प्यारी नी की। करे, एक तो भैंस नवाड़ी दी, ने फिर दातरिया फाड़ी रो ए। हाँ, काम धंधा में जीव तो कोनी ने, थारे तो खाली वाली भी पया सई रहा, पया नुकसान कर देंगे बे। काई जीसा, मारे तो कई दुख नी दई रही थी बा, दो टेम को सारो पूरो करना पड़तो बस, है? तो मु क्यों कहवा लग्यो होने कि जान नहीं जाए थी। मैं भैंस खोवई गी। करे नाना, अबे रोई कई बोल रियो माते हाथ देने। चल, होदवा साला वने। जीसा मार ती तो भैंस खोवाओ के गम में उठे भी नी रयो। करे, दातलिया तो फाड़ी रो, ने उठाय नी रो थार ती। तब करे पासे आओ तो तू। कोनी, कोनी जीसा, अबार उठी रो। ओ जीसा, 2 मिनट रुको, मु भी चालू होदवा। करे नाना, नी बंद वी रो रोता। हाँ जीसा, वी गयो। कहो सीताराम जी, घणी हारी आवाज हुणाई री आपके घर थी पोर में। कई बात है? अरे नाना, पूछे मती है, माके तो भैंस ही खोवई गी। अरे बा साहब, घणा दुख की बात है तो। आप एक बात कहूँ, आपकी भैंस लई रो तो मु बढ़िया कीमत दे में, पण आपके पोता ने मो लेवा नी दी कि मारी राम प्यारी कतरू लिया जावे सेठ। ओ सेठ, आप ठीक से बोलो। हाँ, मारा ब्याई जी ने दी ए वा भैंस। बस अब आप तो गुस्से हो गया। कम भाव लागी रहे तो 2-4 हजार वत्तु मेल दांगा, कई फर्क पड़े। अरे सेठ, फिर मारी भैंस की बात करी, हैं? वन टाइम अपने लड़ाई भी की थी नी, भौरिया वो तो मारा पप्पा ने छोड़ाई दियो है, हाँ, वरना मत हाड़का तोड़ देतो। करे गलियारी का, बड़ा सी ऐसी बात करे तू, हैं? लड़नो है तो बक्के लड़ के, मु भी थारो अंडो दोमा, लड़ अबे तो, पण बक्के तमीज थी। काई जीसा, अपने तो भैंस होदवा जई रा, ने फेर लड़ाया लेने बैठी गई थी। हव मंती साला का भैंस लेवा तो हव रेगा के? सेठ जी, अबे आप जई सको, मैं भैंस नी बेची रहा है, ने मैं भैंस होदवा जाऊं दो अबे। अरे बा साहब, एक और बार कई रो हूँ, थोड़ा खान कम ज्यादा कर लांगा भाव, वो बेसी दो मो, लाद्या बाद मु लिया जाऊंगा, नथी को तो भले मु होदी लोगा, तो एक फोटो दे दीजो बस। काव सेठ बा, नी मानी रहा। अरे ना, ना, मु तो फोटो दाऊं, आओ। ए बा साहब, आपने तो गणेश चतुर्थी का लड्डू ही नी पसंद दिया ने, और प्रसाद दे दी। क्या मरोड़ू आने पेट में। वाह, मु सालू। वरना राम राम ती निकल। ओ जीसा, और मोड़ो मत करो, ने सालो मारी राम प्यारी होदवा साला। वाह दर्शकों, मैं ने भैंस होदवा जई रा, ने आप वीडियो लाइक ने सब्सक्राइब कर दीजो। हाँ, हाँ, सब्सक्राइब कर दो।